Yoo, yɛmaa bɛ akwaaba, yɛba Nzema Today azo, Adjei Bakaku, ɛnɛ meyia Honorable Joseph Agyekum wɔ ye office ɛkɛ. Na saa ati mɔɔ ɛnee bɛvinde ɛkɛ la, ɔfale Ngalekyi edwɛkɛ ekyi ekyi mɔɔ ɛlɛkɔ zo. Na kɛmɔ ɔdaye kɛ ɔvi Ngalekyi, na edwɛkɛ mɔɔ ɛlɛkɔ hɔ zolɛ, bɛbɔ dede na bɛbɔ NDC duma wɔ nuhua la, ɛnee nwolɛ bɛhyia kɛ ɔdaye ɔle DC wɔ Ɛlɛmbɛlɛ, na eza ɔvi Ngalekyi la, ɛnee nwolɛ bɛhyia kɛ yɛbabikye na yɛ nee ye abɔ debie. Honorable, akwaaba. Yoo, mediema, mediema Kokene. Nyɛnle dɔ, mediema kɛ dɔ kote kɔ kɛ. Nyamenle ɛba ɛhyɛ. Honorable, Nana Ngalekyi e-make comment bie kɛ edule mɔɔ Ngalekyi ezoavolɛ se bɛngola bɛ nee ye dɛnla ko la, it is political, NDC ma asa wɔ nuhua. Mɔti mekpondɛ kɛ metie, bɔtɛlɛ, wɔde nwolɛ bie na boni a ɛlɛka fa nwolɛ a? Yeah, mediema, mekɛ meva nyɛmaanle ɛkɛ azo, mebiza Nzema Today TV, mebiza bɛ ahen. Na mekɛ edwɛkɛ ɛkɛ, as a DC ne, meyɛ m'adwenle kɛ menrɛ comment wɔ nwolɛ, although mevi Ngalekyi. But, you know, ɛbayɛ DC a, wɔ deɛ mɔɔ yɛ a le kɛ, ɔdi kɛ ɛmaa anzodwolɛ aba. That is the ultimate aim mɔɔ ɔle yɛ nyunlu la. Na mekɛ bɛva bɛzie DC zo la, memra la, yɛɛ siane ko pɛpɛɛpɛ, yɛɛ mevɛlɛ DISEC meeting. DISEC meeting mɔɔ mevɛlɛ la a le kɛ, ɛnee menwu kɛ basabasa bie ɛlɛkɔ hɔ zo wɔ Ngalekyi mɔɔ fale maanlema nee Nana afa nu. Mɔti menyɛle kɛ me solve zɔhane problem. Na on record, mekpondɛ kɛ me put on record a, kɛ, zaa edwɛkɛ ɛkɛ mɔɔ ɔlɛbɔbɔ ɔba la, tɛ 2024 anaa 2025. Okay. Ɔ start-le wɔ 2023, that time, sɛ bie tafrakyɛ, tɛ NDC. Okay. Yɛɛ awɔ arane nu a. All right. Ɛnee NPP awɔ arane nu a. But memra la, as DC ne, ɔdi kɛ me resolve. Because mgbanyima mɔ ahanle bɛse sɛ ɛbɔ la ne a, ɔdi kɛ ɛdumua, ɛbɔ wɔ wɔ sua nu, ɛ-start wɔ wɔ sua nu ansa na ɔba bie. Mɔti me try kɛ me solve this issue ɛkɛ. Mekɛ mevɛlɛ on several occasions mɔɔ DISEC meeting, mɔɔ mefi kɛ yɛ minute ne yɛ dokɔ mɔɔ yɛhɛlɛ mɔɔ state ne bɛlɛ nu dasɛlɛ. Mekɛ menyia dede la, bɛamaa nwolɛ adenle, bɛamaa me solve this particular problem, especially on the part of Nana. Okay. Yeah, bɛamaa me adenle, bɛamaa me solve this particular problem. Mɔti meyɛle kɛ zaa edwɛkɛ ɛkɛ anwo comment, menrɛ comment wɔ this issue. Na ɛyɛ biala Ngalekyi a mevi a. Yeah. Me nee wɔ tendɛ la, mediema, sɛ bie o, me start me teacher, ɛbɛlɛ bɔlɔbɔlɔ, mezile sua wɔ Ngalekyi. Wow. Me nee wɔ tendɛ la, because of this edwɛkɛ ɛkɛ mɔɔ ɔzi la ati, metɛ spend-le even a day wɔ Ngalekyi. The last time mɔɔ mewɔ Ngalekyi, mebukele me sua ne ɛkɛ la, ɛkola nwu kɛ kɛndɛba yɛɛ ɛlua lua sua ne anloa. The reason why a le kɛ ɛkɔ Ngalekyi, na sɛ ɛgyi kɛ zɛ, wɔnwu ɛkɛ a bɛse wɔye ka fa, wɔnwu ɛkɛ a bɛse wɔye ka fa. Mɔti even metɛdale Ngalekyi even a day bɔbɔ. Mɔɔ ɔyɛ nyane, ɔle debie mɔɔ medi nwolɛ alɔbɔlɛ kpakpa la, mɔɔ ɔyɛ me nyane kpokpole. Ɛnea me maa 1 year ɛkɛ, me nee Honorable Armah-Kofi Buah, ɛnea project mɔɔ yɛlɛyɛ wɔ Ɛlɛmbɛlɛ kɛ zɛ. Ɛkɔ ɛleka biala ndɔne a, me ndɔne a ɛlɛka project. Akee me sua zo, mɔɔ le me sua zo Ngalekyi la, mengola menwɔ nyɛ project ko wɔ ɛkɛ. Duzu ati ɔ, because a le kɛ anytime biala mɔɔ ɛlɛkɔ la, ɛnee bɛlɛ, there is this perception, manzonle mɔɔ ɔlɛkɔ hɔ zolɛ ati, which I have still back. Bɛmaa metoto measɛlɛ me sua mɔ nee ezoavolɛ ne a le kɛ, this is the time mɔɔ ɔdi kɛ, because of me dame ati, ɔdi kɛ bɛ make sure kɛ bɛbabɔ nu a. Amaa Ngalekyi, that time, you know, ɛkɛ yɛɛ mendɛnla ne a, bɛ nzinlii mɔɔ meyɛ secondary school a, mendɛnla Ngalekyi. And Ngalekyi, kɛzi mɔɔ ɛkɛ ne sumande, kɛzi mɔɔ ɛkɛ ne de la, mefi kɛ Ngalekyi ɛhakyi ndɔne ala. First, ɛkola nwu kɛ discipline wɔ ɛkɛ. Kɛkala me nee wɔ tendɛ la, ɛkola nwu kɛ there is indiscipline, bie a, gya zɔhane mɔɔ kulo kɛ ɔyɛ la, ɔlɛ. Mɔti metoto measɛlɛ bɛ kɛ, this is the time ɔdi kɛ maa anzodwolɛ ba. Na meaha bieko meazi nu a kɛ, sɛ bie tafrakyɛ, political party mɔɔ ɔzi ɛhye. Yɛɛ Honorable Armah-Kofi Buah anaa medame, menlɛ interest biala wɔ ebia mɔɔ wɔ Ngalekyi, ebia. Ngalekyi ebia ne le Alɔnwɔba. Honorable Emmanuel Armah-Kofi Buah, ɔle Ezohile. Nafo, sɛ bie tafrakyɛ, mele Favinli. Sɛ bie tafrakyɛ, yɛdi Ngalekyi ebia ne bie a, ɔyɛ boɛ? Yɛdi bie a ɔnyɛ boɛ. Metoto measɛlɛ. This is the issue ne mɔɔ yɛra. I think that the most fundamental, the problem mɔɔ wɔ Ngalekyi la, tɛ ɛmale, yemale ezukoa ne issue ne. Ezukoa ne issue ne, maanle ezukoa ne issue ne, that is the problem mɔɔ wɔ Ngalekyi. Kɛkala mɔɔ me nee wɔ tendɛ la, metoto measɛlɛ bɛ. Measɛlɛ me sua ne. Measɛlɛ Ngalekyi ezoavolɛ kɔsɔɔti ne. Kɛ this is the time, ɔdi kɛ yɛmɔ yɛ soti yɛbɔ nu a, yɛ make kɛ anzodwolɛ ba, na yɛ move forward. Ba politics sɛmi ne, metoto measɛlɛ bɛ. Mɔɔ bɛlɛkɔ bɛba up and down na bɛyɛ ye la, I mean, ɔnle NDC, ɔnle NPP sɛmi, ɔnle Nana versus NPP anaa Nana versus NDC. It's between Nana yɛɛ ezoavolɛ ne. Mɔti ame metoto measɛlɛ. Yɛnlɛ interest biala wɔ nu a. Yɛɛ mede kɛ bɛse bɛlɛtudu ahenfo bɛlɛyɛ nzo bie ne ka mɔ. I mean, political party. Honorable Armah-Kofi, ɔnlɛ nwo time bɔbɔ to involve himself in that. Mediema, yɛ kɛ za wɔnwu menli mɔɔ gua ɛkɛ la. Yeah. Fiti nwonlomɔ 8 o'clock maa nea menli mɔɔ gua ɛkɛ za. Yeah. Mebavi office kɛ meahɔ sua nu bie a ɛkɛ bɔbɔ kɛ 7 o'clock. Mɔti, mekɔfa zɛhae de so a ka mefa mebabɔ ka medeɛ ne, right? But mɔɔ gyi me nye zo la wɔ Ngalekyi a le kɛ, as DC mɔɔ for 4 years ɛkɛ a, mebamaa mpumptu ara Ngalekyi. Mebamaa Ngalekyi ezoavolɛ, mgbavolɛ nee mbɛlɛra, me make sure kɛ bɛbayɛ nzo bie. Bɛbanyia gyima bɛayɛ. Yeah. And former DC, I don't know sɛ former DC yɛ gyɔkɛ lɛ ati a ɔlɛka politics a. Former DC, sɛbi tafrakyɛ, yɛlɛka Ngalekyi stakeholders ne kɛkala, yɛnye former DC yɛhyia ne a, yɛvi nu a. Because, meda before kɛ mebara Ngalekyi la, ɛnee nea mgbanyima mɔɔ bɛbɔ wɔ kɛlɛma sɔɔti ne a, bɛkɔ ɛleka bie a former DC yɛɛ de bɛ nyunlu a. Yɛɛ is a kind of person mɔɔ, sɛbi tafrakyɛ, ɔle awie mɔɔ dedededee, nɔhalɛ nee pɛlɛpɛlɛ nee nyia ne bie wɔ ɛkɛ ne a, ɔka mɔɔ wɔ nu a. Mɔti metoto measɛlɛ bɛ kɛ anzondwolɛ yɛɛ Ngalekyi yɛkpondɛ a. Ɛnea yɛ mediema ne dɔɔnwo ne a, ɛyɛ ready kɛ bɛbakpondɛ kɛ bɛba, na bɛmaa Ngalekyi kɔ nyunlu. But because of mɔɔ ɛlɛkɔ hɔ zolɛ ati, ɛyɛ biala ɛngpondɛ kɛ ɔbayɛ. Mɔti metoto measɛlɛ Ngalekyi ezoavolɛ kɔsɔɔti ne. Bɛmɔ yɛɛ mese kɛ metu mɔɔ anane ba. Kɛ bɛmaa anzondwolɛ ɛrɛla Ngalekyi. Na yɛdayɛ ekyi mɔɔ ɛvolɛ ne aka mɔɔ le yɛ nyunlu. Deɛ, Nyamenle maa Mahama ɛyɛ kɛ yɛayɛ DC mɔɔ le yɛ nyunlu a. Me nee Honorable Emmanuel Armah-Kofi Buah, mɔɔ le ekyi mɔɔ yɛbava yɛaboa Ngalekyifoɔ ɛvolɛ ne aka a. Meda bɛ ase somaa. All right. Adeɛ wɔ dɛ bɛala bɛ muala ase. Okay, yɛ muala yɛde. Yɛmaa yɛ nu abua, anzondwolɛ abua. Na yɛmaa anzondwolɛ ara Ngalekyi, ɔsiane Ngalekyi anyunluhɔlɛ ati. Yɛda bɛ muala ase.